Azul, ssalamu ɛlikum. Taqsiṭ-agi ara d-ḥkuɣ kkseɣ-tt-id deg ungal-agi n Albert Camus, umi isemma L'étranger. D yiwet n teḥkayt d tawezlant zdaxel n ṛṛuman-agi, zdaxel n teḥkayt-agi. Taḥkayt-agi teḍra i Yugoslavia. Melmi ara d-nader Yugoslavia, ad d-nader aselway-ines Joseph Broz Tito. Ad d-nesmekti belli Yugoslavia yiwet n tegduda i d-izgan deg usamar n l'Europe. Nniɣ-d Joseph Broz Tito d aselway-ines, iɛawen tagrawla n Lezzayer, iɛawen-itt s idrimen, iɛawen-itt s leslaḥ, iɛawen-itt s tsertit. Deg useggas 1980, yemmut Joseph Broz Tito, yeǧǧa-d Yugoslavia teǧhed, tesɛa ameslay-is i ddunit. Kra n leɛwam mbeɛd, deg useggas 1993, tuḍa Yugoslavia d iceqfan ɣef sebɛa tmura. Ttmenɣant wway gar-asent, ur sɛint ara ccan akka tura gar tmura n ddunit. Akka, tamurt neɣ tawacult, ma teddukel, ḥedd ur yezmir ad tt-yerẓ. Ma tefreq, wi iɛeddan ad tt-yerkeḍ. Amusnaw, afaylasuf Albert Camus, ilul i Dzayer deg useggas 1913, yewwi arraz n Nobel i tsekla deg useggas 1957, yemmut deg useggas 1960. Yura aṭas n yeḍrisen, ad d-nader deg-sen wagi tettwalim, Lɣarib, L'étranger, illa uḍris nniḍen, L'Homme rebelle, illa uḍris nniḍen mechuren diɣen, Ṭṭaɛun, d waṭas n yeḍrisen nniḍen. I ṛṛuman-agi, L'étranger, nxedm-as-id un résumé, laked kra, laked l'analyse, deg yiwen n lvidyu iɛeddan. Yenna-d Albert Camus, ɣef yiles n Meursault, Meursault, netta i d le personnage central deg ungal-agi aberrani. Nniɣ-d, Meursault yufa-d deg lḥebs yiwet n twerqet, yiwet n twerqet n weɣmis d taqdimt, ibeddel llun-is, tuɣal d tawraɣt, deg-s yiwet n teḥkayt teḍra i Yugoslavia. Taḥkayt n yiwen wergaz, yunag, yeɛni ihuǧer, ameslay-agi yunag a ɣ-d-yesmekti deg wayen i d-yenna Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, ad ruḥeɣ ad inigeɣ ɣer la Suisse, ur ḥebbseɣ ma ɛyiɣ. D taɛkumt i wwiɣ ɣer Lalman i ddiɣ i wakken ad waliɣ anda nɣan izmawen-nneɣ. Ad nuɣal ar teḥkayt-agi i d-nebda. Yeffeɣ yiwen yilemẓi deg yiwet n taddart n Yugoslavia, yeǧǧa yemma-s d weltma-s, iruḥ yettḥewwis ɣef rrezq-is i tmura nniḍen, akka xeddmen lijan-nneɣ tura. Baɛd 25 sna i lɣerba, ur iseqsa ɣef yemma-s, ur iseqsa ɣef weltma-s, ur sent-id-iceggeɛ, yegzem lexyuḍ gar-as laked imawlan-is. Yejmeɛ-d xilla n yedrimen, yuɣal-d ar taddart-is, baɛd 25 sna, walakin abrid-agi netta, laked tmeṭṭut-is, laked mmi-s. I lweqt-agi, yemma-s tuɣal d tamɛellemt deg yiwen usensu, l'hôtel, tettɛawan yelli-s. Argaz-agi yebɣa ad yexdem tamufirt, yeɛni la surprise i yemma-s. Yeǧǧa tameṭṭut-is d mmi-s deg usnusnu nniḍen, asensu nniḍen, asensu l'hôtel, iruḥ ad iẓer yemma-s. Yemma-s d weltma-s ur t-ɛqilent ara. Nniɣ-d iɣab lmudda n 25 sna. Argaz-agi yenna d yiman-is, imi ur yi-ɛqilent ara, ad kruɣ taxxamt ar ɣur-sent, ad steɛfuɣ i ssefra-agi, azekka ad n-txebbreɣ. Imi ur yi-ɛqilent ara, ad n-txebbreɣ ay axir azekka, ad iliɣ steɛfaɣ, yekkes-iyi ɛeggu n ssfer. Akka, yemma-s d weltma-s ur t-ɛqilent ara, walant argaz-agi yewwi-d xilla n yedrimen yid-s. Ur s-ḍribent ara lekwaɣeḍ, skrant-as taxxamt. Argaz yeɛya mliḥ, iruḥ ar texxamt, yeṭṭes iḍes n llufan deg rebbi n yemma-s. Imi yenṣef yiḍ, nɣant-t s tefḍist, ḍeqqrent-t ar wasif, wwint idrimen-nni d kra i d-yewwi yid-s leḥwayeǧ. I ṣṣbeḥ, tusa-d tmeṭṭut-is laked mmi-s. Tenna-yas i tmɛellemt-nni, nekkini d tameṭṭut n mmi-m-nni yensan dagi leɛca. Wagi d mmi-s. Ih, d mmi-s n mmi-m. Yemma-s imi tetyeqqen winna umi tessefɣ aqerruy-is s tefḍist, tḍeqqer-it ar wasif, d mmi-s, truḥ qbala txenq iman-is. Weltma-s tetteddu tettɛeggiḍ, tekkat deg uqerruy-is, tjebbed i cceɛr-is, tḍeqqer iman-is ar lbir. Akka, ccer yessawal ar ccer, ccer yettawi-d ccer. Taḥkayt-agi i d-yeddan deg uḍris-agi n Albert Camus, umi isemma Aberrani, L'étranger, i d-tessufeɣ tneɣlaft deg udlis n tmurt n Lezzayer deg useggas 2013, ad ɣ-d-tesmekti i teḥkayt nniḍen n yiwet n tmeṭṭut, tagi walakin le contraire, tagi txeddem lxir, tufa lxir. Tameṭṭut-agi tesɛa mmi-s i lɣerba. Kul ass tettṣeddiq s teqrist n weɣrum, teṭṭamaɛ ad yuɣal mmi-s-nni. D yiwen igellil i d-ittɛeddin, kul ass yettawi taqrist-nni n weɣrum. Tameṭṭut-agi teɛya deg igellil-nni. Yiwwas texdem-as ssem, texdem ssem i teqrist n weɣrum akken ad thenni deg-s. I dqiqa taneggarut tendem. Tesreɣ taqrist-nni i yella ssem, tɛawed tayeḍ nniḍen. Igellil iɛedda-d am lɛada, yewwi-tt yid-s. Cwiya akka, tameṭṭut tesla i usṭebṭeb ɣef tewwurt. Tefteḥ tawwurt, tufa d mmi-s-nni tettraǧu acḥal ayagi, leḥwayeǧ-is cerrgen, ččuren d aɣebbar, yenna-yas: "A yemma, lukan mačči d yiwen urgaz aql-i mmuteɣ, gezmen-iyi-d abrid, wwten-iyi, kksen-iyi kra d-wwiɣ, ǧǧan-iyi ttmettateɣ." Yewwi-d Ṛebbi yiwen urgaz, yufa-yi-d ẓẓleɣ i lqaɛa ttmettateɣ, irfed-iyi, yefka-yi-d aman, yefka-yi-d aɣrum. Yenna-yi-d: "Ayagi a mmi i sɛiɣ." D yiwen uxxam i yi-t-id-ittṣeddiqen kul ass. Iban a yemma urgaz-agi d igellil, iɛawen-iyi aṭas. A yemma ɛyiɣ, ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ. Tameṭṭut temmekti-d ayen tebɣa niqal ad texdem, tḥemmed Ṛebbi imi tbeddel ṛṛay-is. Akka, i ddunit-agi, xdem ccer, ad tafeḍ ccer, xdem lxir, ad tafeḍ lxir. C'est la même. Yenna-d Ṛebbi, bada: "Bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛeḥim. Wa men yeɛmel mitqala ḍerratin xayren yarah." Wi xedmen awezwaz n lxir, ad t-iẓer. "Wa men yeɛmel mitqala ḍerratin cerren yarah." Wi xedmen awezwaz n ccer, ad t-iẓer. Ncallah, a mmi, keččini d kra n wigad i d-ittwalin, ar lxir ara ttmagaren. Tzemrem ad teɣrem ungal-agi, le roman L'étranger, sous forme fichier PDF, s taɛrabt, s trumit, s tmaziɣt. Ad s-nini tanemmirt i Mass Muḥemmed Aɛrab Ayt Qasi, i d-issuqlen L'étranger ar tmaziɣt, isemma-yas Aberrani. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.